Шагнаад бай, би шамда мүнөө «Тохорюун» гэжэ түүхэ уншахаб. Нэгэтэ тохорюун бүхы дэлхэйһээ шубуудые суглуулба. Тэдэнэй хааниинь болохо гэһэн байгаа. Шубуудай баран ниидэжэ ерэхэдэ, Бэгсэргэ гэжэ нэрэтэй эгээ жаахан аад, жэгтэй гоёхон шубуун гансаараа ерэбэгүй. Тэрэ гургалдайһаа дутуугүй һайхан хоолойтой бэлэй. Шубууд нилээд удаан хүлеэбэ. Тохорюун ута хүзүүгээ һунаажа байгаад хараашалба: «Яаһан гээшэб тэрэ гоё шубуумнай?» Хүлеэжэ ядахадаа, Бэгсэргые бэдэрхэеэ гараба. «Юундэ ерэжэ ядаабши, шубууд булта шамайе хүлеэжэ байна», — гэжэ уулзахатайгаа зэргэ тэрэ ууртайгаар һураба. «Холын хизаарһаа ниидэһэн аад эсэшооб. Амаржа байхыемни харанагүй аалши? Эдеэлнэб», — гэбэ Бэгсэргэ. Тохорюун бүри ехээр уурлашаба. «Шамһаа боложо мүнөө хүрэтэр хаан болоогүй байнаб», — гээд, Бэгсэргые тоншожо ороод, баруун далииень хухалжархиба. Тэрэ барһаниинь бархиршаба. Шубууд ниидэжэ ерэбэ. «Яагаабши, Бэгсэргэ, ехэдээ юун болооб?» — гэжэ тэрээнһээ һурабад. «Зэ, энэ тохорюун намда сухалаа хүрөөд, далииемни хухалаа, ниидэжэ шаданагүйб», — гэбэ Бэгсэргэ. «Иимэ ууртай хаан манда хэрэггүй, бултанаймнай далиие хухалхал», — гэжэ байгаад шубууд шууялдашаба. Тэдэнэр тохорюуе хэһээхэ гэжэ шиидэбэд. «Халуун орон руу ниидэхэдээ, һөөргөө бусахадаашье тохорюун энэ Бэгсэргые нюрган дээрээ тээгээд ябаг лэ», — гэжэ шубууд тогтообод. Тэрээнһээ хойшо тохорюунай нюрган дээрэ нэгэ бишыхан шубуун ходо аһалдаад ниидэдэг болобо.